Baile tradicional mapuche referente al saludo entre dos comunidades, pehuenche, cordillera, y lafkenche, costa, donde una comunidad recibe a la otra a través de esta danza de bienvenida. Danzan mujeres y hombres. Tüfa ta kiñe mapun purun chew ñi chaliwün mew ta epu lofchewen, pu pewenche ka pu lafkenche. Tüfa mew ta kiñe lof llowfi ta ka lof witrankonpulu, purukey ta pu wentru ka pu domo. Baile tradicional mapuche que solamente es realizado por los varones de una comunidad. Consiste en representar los movimientos de la avestruz o choyke purun. También se le conoce como puel purun. Tüfa ta ka mapun purun, re pu wentru ta konkey. Choyke purun pingey, well puel purun pingekey. Femngechi ta pu choyke ta inawentungekey. Este baile que se llama choyke purun o puel purun es el baile que nos caracteriza a nosotros, el purun que hacen nuestros hombres allá. Baile tradicional mapuche que consiste en imitar los movimientos del treile o queltehue, ave del sur de Chile. Se realiza en los ceremoniales mapuches tales como guillatún, machitún y en ocasiones de la vida cotidiana. Danzan hombres y mujeres. Tüfa ta kiñe mapun purun, tregül purun pingey. Femngechi ta inawentungekey ta tregül ñi nengümün. Puel purun ta tripakey ta ngillatun mew, machitun, well kiñeke antü rukache mew. May, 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 pu lamngen, pu ñaña, pu fentreke kama, pu tungi ti pienge allkütulen. Welu feleken kam dungu mongelen mew. Chuchi pu nga mülele kiñe küme dungu, fey mu nga amulkelu che, iñche nga mapuche pilelu ka. Welu mapuchengen mew kimnolu fey duamuelay. Welu iñchiñ petu mongeliyiñ mapuchengen. Fey mu may kiñe poyen chalinelu fiyiñ pu lamngen, pu ñaña, femi tamün akun. Bueno, entuaymün müta Ngünechen, kishu ngünew ta fante faman rume piafuy che, welu ta rorümkelay ñi rüpü kiñe wesa dungu mületun. Welu küme may nieluetew newen, newen foro, newen piwke, küme longko, wenu chaw, wenu ñuke. Elchen pu che, elchen pu che mülelu. Tewkelafuiñ ñañu, koma puchüymün, fentime ta iñche ñañu, ñawpüyükuñi ñañu, ñawpüyükuñi ñañu. Alkantumekeytu, alkantumekeytu. Baile tradicional mapuche que consiste en mover principalmente la cabeza, al igual que los pies. Es una danza más lenta respecto a los anteriores y por medio del cual se agradece a la tierra sus productos agrícolas que generan el sustento diario. En señal de aquello, las personas que danzan muestran estos productos. Danzan hombres y mujeres. Mapun purun chew ñi ütrüf longkolerpuken ta che ka femngechi trür amulerpuy tañi nengümün ta namun ta che. Tüfachi purun mew chalintukungekey ta fill fün püramel ta mapu mew, wiñolngetuy reke kiñe mañum mew. Purukey ta pu wentru ka pu domo. Taiñ lewfü, taiñ lafken adkintuniefiyiñ ta fachantü, kom ta trawülepaiñ, ayüwküley taiñ piwke fachantü ta iñchiñ. Pu mapuchengen iñchiñ, fey ta inaytukefiñ ta kom mülelu tüfachi mapu mew, chumngechi tañi puruken ta pu üñüm, chumngechi tañi puruken ta pu kulliñ, femngechi ta entuniekiyiñ ta iñchiñ taiñ mapuchengen, iñchiñ taiñ kimün mew, wingka ka wichuli ta wingka kimün. Tañi tungulkunu, chayenko, chayenko mew, chayenko, chayenko mew. Amullen, amullen, pünokon pullen nga, pünokon pullen nga, chayenko, chayenko mew, chayenko, chayenko mew.